अद जाति तड़ी वेन बत महग बत कमिता पाटा सिले, कमिता बेंकुन चरित्र सिले सूड़ट। उंदी पेड़िन बातल सीतेर, उंदी पेड़िन बातल पदवी सीतेर सूड़ट। मामारा रोता लक्ष्मी शिवा ते ये विलाता वो। सूड़ा बातल पदवी सीतेर, बातल पाटाते रागम ने पदवी सीतेर। इद पेड़ी लक्ष्मी, अद रोन सोनवल, अद रोन सोनवल लक्ष्मी। सूड़ा शिवा ते ये विलातो नोरल पूस कींतोर, प्रश्न वाटंतोर, क्वेश्चन कींतोर बगये उत्तवो इंजे अवल वेहंता सूड़ा पाटात रोपो। मामारा रोता लक्ष्मी शिवा ते ये विलात, मा शिवा ते वात, तंवा शिवातल पेसित मा शिवा ते वात, मा शिवातल मा रोन वात, मा गटल अद रोपो नेंगत, डीवे निरुस्त वो इनोले यवनल पाटा मंता बाईकुन ठाव। इच्चोर पेरसा पदवी सीने गिरे, नेनु वाण्णि प्रेमिंचानु लव चेशानु इव बगटंग आंदु कथा। इके अवल बाबोन प्रेम कियाना, प्रेम इद आंदु। अवल बाबोन प्रेम कियाना, अवल बाबोन सेवा कियाना, इचुचि इद आंदु। अगर से इन पुटते, अदे नेत्तुर मते, कानी माइनन नेत्तुर आयोते जनवरकु। हाँ, मूरातुन बोरे मन अंतेरी, इद नावा बायको आन मते इनतंगी, मूरंग कोंदंग पवी नावा बायको सिले बताई से, मनंतंगी। बोरे मन अंतेरी, बोरे मन्नूर। सूड़ट अदेन लासिने, सूड़ट इच्चो पेरसा पाटा मंता, नेड़ कांडीर मराट समदीर बाईक दादाली। यालोरा, डोलोरा, चौर डोलोरा, बावा, सूड़ा बच्चोर पाटा। इद डोलोरा इते मीड़ जज्जनकुड़, जज्जनकुड़, येंदो डोलोरा इनकिट। सूड़ा आयो। अद बातल डोलोरा, अद पाटा तगा बतल वेते ऊर लिहिकी इवलीर बच्चोर मंदनी। अचो ऊरा चरणलकुन, अचोर पाटा वाली बाईक मीवा चरणलकुन नन्नु। काल करांतोन के, इतिक बच्चोर पेरसा पाटा, आध्यात्मिक पाटा, सूड़ा अव धर्मतांग पाटा के, इद आध्यात्मिक पाटा, पेनदा पाटा। सूड़ट, बोरे तेन गटल खरी कीसी मते के, उंडे उर्गिर उरांगी पादल पियंतन। इचुड़ीत पाटा। बेंदंगो, दिल्ली तंगो, गली तंगो, सेले पाकिस्तान तंगो, तची नन वेहोन, मी नाटना, मी का। बती बच्चोर सत्य इन वली किचुड़ीत। सूड़ट इदे पाटा, यालोरा, डोलोरा, चौर डोलोरा, बावा, यालोरा, डोलोरा, चौर डोलोरा। डोलोरा तेरो पोने निमे मातीने बावा, डोलोरा तेरो पोने निमे माती। बद डोलोरा ते। सिद्ध डोलोरा ते नौ महीना मत रोड किरण। उंडुंदी डोलोरा आय बावु कटेनांग कीसा डोलोरा अन नेंगसी मती बावा इतंगी सेले। चौर वाले डोलोरा। इच्चोर अव्वाना महिमा इच्चोर पेरसा के इते। सूड़ा, अद बाद आत्रम मियड़, इनोल मंता सूड़ा के। अद बेके बोता नी मंदु निते ओरवे अंतुर, अदे वासी बेये, अदे जे लंबा पाटा वारुन, बच्चोर पेरसा पाटा तैयार कीसिरता, ओन येर मीने वारता सूड़ा। नी मनु, नाड़ी हीन बहके मायवंजेर अदु, सिकावाका मुद्दत मोड़ी, नीकुन पीसी बेकते सोड़ियर उंडुंदी इंजे। सूड़ा, बच्चिले सोबते तेगिरे, मावोर उंदी सोड़ी अंते, मलवीर मंते, मा दुर्गु साहब गिर मंतो। मावो बेरे बेकेते सोड़ीतंतो, राय सेंटर सार मेड़ी साहब। बेके सोड़ीता काका इंतन, सोड़ीता बेरे। अरे रे, तेन बेके बता, सिकावाका मुद्दा तोड़, तेन भी वोतेरे इते। वेर खांडकी सोड़ी, अरे रे रे, इके बेके सोड़ीते सोड़। इच्चोर पेरसा परेशान कनगा। फुलाजी बाबल इनवल महात्मल माक ज्ञानम सीतोर खरे मासी नन पीसना, वीर सोड़ीसी सोड़ीसी ऊर पीसलीर, पंचायत कीवलीर वीर पीसलीर। वेना वेन के लोली, वोना वोन के लोली, चिंता वालेना चिंता वालेन के लोली। वोर परम पूज्यल फुलाजी बाबल इद ज्ञानम सीते बहानी नासी मंदर मावा, माके चिंता। अवल बाबो ते परेशान, हिज्जत सोड़ीतयो, मंतयो, बेके सोड़ीतयो। असल माक हिज्जत तेर मंताकी सेलेकी। इद स्थाई तगा बेंकुन मना तेर अवल बाबो चिंता ते। चीतांग कदिन गड़े मायवा। सत्य तुरी ईतुर कांडीर पुट्टना। कि वेर हनुमंतन मोड़ी झंडा तयार आयना प्रपंचम नगा। नेड़ बग्गा यवनल नौखंड पृथ्वी मंता अग्गा अग्गा यवनल वेना पूजा अंटे तल ताकसे मंतते। बोरे 40 रोजकुनल, बोरे 21 रोजकुनल, बोरे 11 रोजकुनल, बोरे 5 रोजकुनल, बोरे चौवेला आयते के 3 रोजकुन रोपो गिरे, सेले नाड़ी मने तलगिर पीसी महान तेर मती पोरोल मुटंते। चातोर कांडीना जन्म वायना। अनि ईतोर कांडीन बत्ते जन्म सीता अंजनी, सूड़ा, अंजनी। अद अंजनीन दातना पेड़ीना जन्म वायना, ईतुर महान वीर सुरकुन लासी जन्म सीयन लासी। इचु चिदु पहाजिले मंता। पिचुड़ीदु। अनि अद अंजनीनोर बावल बोरते गौतम महामुनि आंदुर। ओर गौतम महामुनिनोर तातो बोरते वाल्मीकि महर्षि। नेड़ वाल्मीकि तीर्थ पंजाब नगा उंदी 30 किलोमीटर हिन बगली स्वर्ण देवालयम गोल्डन टेंपल पक्कत के मंता। आदिवासियों का आदि गुरु प्रभु निरंजन इंजे ईतंग अक्षर ना बोर्ड मनंता हिंदी ते। सूड़ट। चिवटी कनक मंतंग इचुड़ वीर परंपरा तंग। अदेन लासिन वीरकुन पेन कीतेर। माकुन बोर पेन कींदनी सेले सेलेंगाव धंधांग कीतेके। बोरेन तेरी, मामा, माक सेलेंगाव धंधांग कीलीरकुन बानो अंत पोस पोरोल गिरिवेकुन गी मंता, पोसटी बेरे वरोर, पोदेला पोरोल, लांडिक लफंगी वाड़ते दुनिया नाच कीर। इचुड़ ईता, ईतल पोरोल कदिन तरमट, मरट पुण्यवंतलीर, मरट भाग्यवंतलीर, मरट इंगे खूब पेरसुर तीन नन्ना, पेरसुर आक पजेन कुल पेरसुर, सेले। सेलेते मोदोट के पेरसुर इनवल ठावये, समदिर मिकी ठावये। इद प्रपंचमुन मुनेतल पेरसुर इनवल ठावये। बती पेरसा बुद्धि तरट, पेरसा सेवातुन मुने तरट, पेरसा सेवा कीमट, पेरसा बुद्धि अक्कल विचारतुन चोकोट चंचिकींट, इद पहाजिले माग नेड़। सेलेते बोरे इनकिट वेर हीन इत्तोर, बोरे इनकिट वोर हान इत्तोर, बोरे इनकिट वेर हीन इत्तोर। नन्नु वोर इत्तोर, वीर इत्तोर, बोर इत्ते गिर बदे तरीका ता नाराज आयोन। बारी ते नन चुडुन गटल चुडुर, चुडुन गटल चुडुर, मीक समदिर जगनूर गटल गिर नन चुडुना। केस्ते किचिदु। इद बुद्धि, इद भावम, इद सेवा। चदेन लासिने चोकोटना वागे मनट, गाव गड़त रोपो चोकोटना विचार तरट। अनि बस्केट गिरे वेर्रे, वेर्रे, वेर्रे मनवट। माग वेर्रे बहान मनंता, इदिगे मंता मति वीर बोदन कुप्सल मंता, इदे वोंता माग एस बरकत सिले, इद वेर्रे एर मट। केस्ते इद वेर्रे असल एर मट। बदे कुप्सल वोयो, बतंगे वोयो, बतंग कुप्सन के अचो ताकत मते के, अगा जैनूर सार कीते कायो। हेल्ते मा उटनूर फुल पैसा मंता, दना दना वांता। अनि ते नन इच्चोर उइसरो, नन गिर उंदी कुप्सल कीसी मनोनोई। साई नाक गिर उंदी कुप्सल मनी, नन ते बेके दुनिया तेलियंतन मती रोता बयल मंता के, चाकने मंजे कुप्सड़े वाता, वाता गट कीसे मंदर इंजे। नन की तैयार कीसी मनोन। इचु चिदगिर माक गुल पेरसा वेर्रे मंता, खूब पेरसा संकट मंता। अनि उंदी वेर्रे बतल मंता, सोदेना वेर्रे। वोर दाकता तोड़ी वोंतोर, सेलेते कपड़ीतुन कट कीसी वोंतोर, सेलेते जुटीतुन वोंतोर, आयो, सोनो, सायो। केस्तिटु। ई उंडे गुल वेल्ले वेर्रे, सेलेते बोरे नाकुन जमी कीसी मनुरी। बगगी दांतोन, तोले डेमसा येंतोन मीक गिट ठावये। टिंगु टिंगु काल कीसे नालुंग सियुंग डपड़िंग उपासी येंतोन। बोरे सोदेंग कीचिलु रसकी मरमिंग गिरामी बोरे बताई कीमकी, बगके पेटी नगा गडा कीमकी, बेकेन गुड़ंग नगा गदी कीमकी। बेकन बताई आई।